Oda i buha, praga balo wal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilo Anakalang. Padal pa batarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. Ala ama ta ma yaga, yaga mahuhu anamu, pako balala mu. Di malangu i maka Mauri ba mutulu gama ta lara muruku ma. Lalangu ya na pahaga ma. Ainya na parigi mati danga. Taka i yalanya na pahidu ati danga ma. Pamadu gama hara ati ma. Aptompa maka nau ati mulana na madadi na pahidu ati danga. Na pulungu mu iya kadiga na madadi kalua. Ba mamaka pahalaku iya na muruku ma. Iya gama bambuhangu parangu iya na pulungu mu. Amin. Oda i buha, na pulungu na parang da ta rahi na ya wal na ta renungan Wasiat. Judulna Hawajaru ba liya na li moruku. Na paita da ta Pengkhotbah taka wodu 3 dala 2, da na mawina na lingona. I ala ama na kawuku ya na rahi ba dadi. Dang na rahi mati, dang na rahi tadungu, dang na rahi ba buta ya na patadungu. Oda i buha, ainya na li habayangu ta buku The Serenity Prayer, na mapataka nya na ngera habayang klasik na patuli ni Reinhold Niebuhr ya na nga. Ta ilhuba wina na lingona. Mauri, pamadu gena atiku. Kakaia gane da papiaku papahepa. Wo yalaga ati matarabani. Papahepa nya gane na mapiaku bak pahepa nya. Wo ga ati mamagana kakpiaku papelia na mapiaku iya kadama iya. Na Pengkhotbah na pabaca da na loluku ya gam hanaina na pata muruku na na tora. Merangu na habayang na debai. Na dangu da papiaku papahepa. Merana na pulu dadi iya ka na pulu mati. Taka yalanya na piaku papahepa. Dang na pabiha paleba ya na pata na madama kali. Merana na pata pamati tau. Na pata babutangu gane na pamula. Na maweha oya na pamula. Taka na pangadada gam hanaina batakai wal ati ya gane na madadi ta muruku. Gam hanaina batapiaku papahepanya gane na mapiaku. Mula na kanau karaia na ati magana. Dang kapiaku papabarinya gane na mapiaku gane na madama piaku. Ta lara muruku da na dang na pata muruku na mapaigi ati na mapariki mata. Taka yalanya na mapahidu ati na pahaduka dang. Ye kadika duta kakadingi ya kana peku madung na ati da patakai ya na padapa piaku. Taka kata piaku tarabani bata pahepanya gane na mapiaku. Kata tarabani bata pahepanya na huru pata na madama padere. Mala de kata kadingi mera na pahabaye ni Reinhold Niebuhr na mawina. Woki ga ati makaloga kakaiya na madadi na madama biha baku pahepanya. Taka wo yalaga tarabani kak pahepana gane na mabiha baku pahepa. Wo yalaga pe kak biha bak patadana beya na pamaka papahepa. Taka beyale na padata maka papahepa. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, rangu meka na pulungu mu. Na mapanamu gama ba au da'wa bali na maatur ya na lara muruku ma. Mata ka mpaharai nya na muruku ma lai au Mauri. Ab mati piah laku ya na pawuku ma. Mata ka mamadung talanga ba mahaga na na mabuatu. Tadane ba tau hamauna. Taka ta lima mu na mapakalua. Nyia makoli yalame na kalua. Amin. Ulal buha, de nauna na pulung na paranda ta rahi na ya, na amia kata like, subscribe, kata bari, dada, dada.